Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Aya so widi sinjina dan nangin wa ma wa ngba wa ba du tombu dana. Wa kana vamle kana ta. Ala wa kana K, L, M, N, P, R, S, T, V, W. Kana vamle, donc binjidi wa, a wa, era wa. Ina. Wa. A. Wa. Nyidi. Wa. Va. Wa. Va. Kene ge si de ke lu ni ge tom. Ama umi ge tom ni ge si ngini da na ban na re tina ban mana. Kene ki jona tom. Wa. Va. Kana. Wa. Kana. Va. Ti wɛ tena bilɛ, maa va mi sɛ di paŋ. Dɔb maa Tem kpɛlɛm dana, Doctor Isaka Uro Chiromlɛ. A so di si sɔfu di chila ka so yi umlɛ gbɛlɛ na tɔrɔ. E jarma di ilam da bone. Kuma va mi sɛ di wo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.